Друзья! Бур лун, дона гӧссез! Всем-всем лучезарных улыбок и хорошего настроения! Всем-всем добрый день! Мы рады приветствовать вас на празднике «Лён вежалун»! Ми ӧддьӧн радӧсь, что тійӧ локтітӧ талун миян праздник вылӧ, кӧда шусьӧ «Лён вежалун». Несколько лет подряд Коми-Пермяцкий этнокультурный центр проводит праздник ко дню Параскевы Пятницы, который называется «День рождения льна». У нас проходят различные мастер-классы, посвящённые ткачеству, льну нашему. Все гости нашего праздника могут сделать себе на память сувенир. Единственное, что в этом году новое, ну, можно сказать, прямо оригинальное, то, что у нас льняной триатлон, который мы проводили обычно в этноцентре, мы провели нынче в интернете. Это нужно было расчесать лён или шерсть, спрясть его и соткать. Нынешние дети современные вообще не представляют, что это за культура такая лён, как она растёт и что из него производят. Ми талун кыям коврик, половичок. Но, давай. Половикыс миян талун не сэтшӧм коми-пермяцкӧй, а немножко уже современнӧй. Суниссэс магазинісь босьтӧмӧсь. Уджыс лённас ӧддьӧн сьӧкыт. Сійӧ колӧ сначала кӧдзны, потом сійӧ ещё мусорсӧ убирать, кӧда сорняккесӧ, потом сійӧ летны. Но ме сійӧ кӧркӧ уже челядь коста ачым летлывлі, ме сійӧ помню. Летан, косьтан, потом сійӧ вартан, сынаван, ӧддьӧн дыр работаыс. Лёныс ӧддьӧн полезнӧй. Сія быд болезньысь. И подасӧ можно юктавны, и взрослӧй мортыслӧ тоже. Льняное масло, и мука-то, и просто семенами, вот салат керит, там винегрет. Положили, и тоже сія польза как бы. Сійӧ немножко переминаете, порошочек керитӧ, тоже можно пуктыштны. Быдлаӧ можно добавлять. Ковриккесӧ можно разными способами кыйны. Есть гладкая техника, есть объёмная ворсовая техника. Челядьыс велӧтчӧны осваивать, то есть попробовать, мый получится. Мне это с удовольствием. Научим чему-то. Вот. А тіян семьяын вӧлісӧ рукодельницаэз? Рукодельницаэз? Вот мама, например, миян вурсис ӧддьӧн бура. А ме вот, меня не тянет к этому. Ме опять, вот видите, тку. Всё-таки вот это что-то родное, это надо освоить, знать что-то родное. Раньше же быдмис эта лёныс, ми сійӧ, помню, убирали, ми сійӧ обрабатывали. Вот. И это, наверное, к чему-то пользуем. Да интересно просто, по-разному проводится праздник, по-разному, своеобразно. Игровые, шумные. Это только в радость, мне кажется, с детьми работать. На нашей сцене мужчины, которые по праву достойны этих слов. Всем ли видно? Всем ли слышно? Много узнали и о самой сельскохозяйственной культуре лён. То есть это была самая древнейшая культура, из которой изготавливали одежду. Мы приняли участие в различных мастер-классах, делали сувениры, и даже были угощения у нас также с семенами льна. Лён сейчас — это не что-то забытое давным-давно, это актуальный и в наше время. Его используют, например, в оформлении букетов. Это сухоцветы, и сами цветочки льна, они очень красивые, фиолетового цвета. В цветочных букетах лён можно применить как, например, небольшое дополнение, как своеобразную декорацию к основному букету, к основным цветам. И он будет сочетаться с любыми цветами, например, такими актуальными сейчас, как розы, пионы и так далее. И очень будет красивая композиция. Тыртӧма ни лымыс. Канёк менам, сія Маша. Ӧтік круг гӧрддза, потом мӧдікӧ пондӧта, уже мӧдік узор ни думайта гӧрддзыны, и вот думайта, и вода да думайта, кытшӧм жӧ узор бӧра дальше гӧрддзыны. И вот ассим ещӧ мыйкӧ сэсся цветоккезӧн вон понді гӧрддзыны. Ме вышивайтчылі перво сначала. Вышивайтлі вон. Этӧ канёксӧ ме вышивайті ещӧ ме нылканам. Сылӧ уже 40-ся унажык. Кытӧнкӧ 45 год ни. Мый, вот сія видокыс тоже чышкӧттэсӧ, мыйкӧ всё равно колӧ керны. Весь он пукал, ме телевизор видзӧта, ме он пуксьы да этадз, ме всё равно мыйкӧ, всё равно колӧ мыйкӧ гуддьыны, керны. Деревня кузя ме ог радейт ветлӧтны. Вот и пондӧтча, круггесӧ часӧт тӧлбытӧн гӧрддза, челядьыслӧ подаритла да мый да, да. Вот этӧ шӧрас кружоксӧ кера, а потом сэтчӧ вон цвет кытш гӧрддза. Вежыс час унажыкыс. Сійӧ, кӧда грязнӧй, ме сійӧ миськала баняын. Потом сійӧ вундала лентаэзлӧ, каття тупыллезӧ. И эта ниткаыс менам этчӧ кольччӧ, ме узӧллэсӧ ог кер. Сэтӧн лыддисьны колӧ, юрӧн думайтны, чтобы сія эз жӧ шляпа шогмы. Вот. А сія кыдз вон петӧ, этнӧ ме вундала, сія круговӧй ещё этадз, менам вундассьӧ и некытшӧм тор абу. Эсті этадз бокӧн кодь лоӧ. Ну вот, всё. И сійӧ сэсся ме вот этадз жӧ каття клубоккезӧ. Этадз и сэсся пондӧтан. Мӧдік, этна ниткаэс сэтчӧ мунӧны шӧрӧттяс. Гӧрддзӧны, наверно, тоже всякӧ, может, и басӧкжыка ещӧ гӧрддзӧны дак. Бабӧ кӧркӧ кыйліс половиккесӧ. Станыс вӧлі, и ме отсасьлі тоже, но час-то сійӧ озӧ тай керӧ дак, ме нем ни сэтісь ог тӧд тоже. А кӧркӧ гладь половик вӧлі, кӧркӧ этӧ эз вӧлӧ, паласэз эз вӧлӧ. Вот. Вот этадз начало. Выходкаэсӧ. Тожӧ всякӧ бы гӧрддза узороккезӧн. А миссьыны сэтшӧмнас бур? А кыдз жӧ не бур? Нія эд кыдз этаэз, бура зыртӧны. Но, ме ешӧ пробкаэзӧн занимайтча. Пробкаэзнас адззылі ме журналісь, что керку баситӧмась, керӧмась пробкаэзісь. Вот и ме сэтчинісь узороккез, сначала ӧтикӧ керышта, учӧтикӧ, мыйкӧ, гленитчӧ, и дальше, и дальше, ешӧ ыджытжык картинаэз понді керны. А пробкаэсӧ ме ӧкта, быдӧс меным ӧктӧны. И соседдэс, и челядьыс, и сватьяэс ваялӧны. И зон миян Свердловскын олӧ, кык кулёк вот таво вайліс. И ачым, кытісь токо ог адззыл, миян сія час болезнь лоис. Если пробка, бутылка валяйтчӧ, ме сійӧ уже корманӧ. Но, мый первый раз кери дак, этӧ, но, эг дзугсьы, по рядам сійӧ мунан. Сначала сорссяняс пондӧтчи, и потом муні-муні, ряддэзӧн колӧ. Потом бӧжоксӧ, и тадз туловищесӧ, коккесӧ. Потом этӧ гусьсӧ кери колодец вылӧ. Понді тадз ни фантазируйтны. Но, мыйкӧ, мыся, колӧ керны сэтчӧ мӧдкодьжыкӧ. Вот. И дальше, и дальше. И уна я год ни сідз ті пробкаэзнас уджалатӧ? 7 леттэз ни. Правильно, басӧкжык. Да цветтэз ешӧ садита да, ой. Гожумнас обще сэтӧн басӧк сылӧн. Час-то озӧ тӧдчӧ цветтэз. Гожумнас бур, гажа. Но тіянлӧ повезло, тіян, шуны-то, иньканыт кужись киа. Но, но, сідз и, правильно. Отсала кӧть час. Пробка чиститны колӧ. Отсала тожӧ кӧть час. Ӧкта пробкаэсӧ тожӧ, кысь адзза дак. А меным быттьӧ колӧ, медбы сія однотоннӧй вӧлі. Но, ӧткодь чтобы вӧлі. Быдӧс. Кӧртулок дора сразу. Мындакӧ дорышта, чтобы крепитыштны. Вот. Вот этна готовӧйӧсь ни миян пробкаэз. Этӧ можно час дорны петны да. Какая тёмная. Вот эта коричневӧйыс миян земля мунӧ. Этна цветтэз, розаэз, эта листочек, эта кыдз стебель мунӧ. Вот. Сейчас стебель керамӧ. Ровнӧй бы ешӧ вӧлі дак, сія неровнӧй. Мыйкӧ сідз дора, дора, мыйкӧ петӧ тай, вроде бы басӧк. Ылынсяняс муна видзӧтышта, ешӧ басӧкжык. Матынсяняс вроде бы ӧддьӧн-ту и басӧкыс абу. А ылынсяняс басӧк, эта понокыс ӧддьӧн басӧк. Но пробкаыс ӧддьӧн уна мунӧ. Вот эстӧн, понокас даже, пробкаыс 620-ез. А вот эта цветын 1500-эз мунӧ. А сэтчӧ, этчӧ менам ешӧ колӧ коричневӧйнас дополнитны, чтобы менам простӧй места эз вӧл. Если ме пока этӧ цветсӧ кера, узорсӧ. А сэсся ме кӧть кӧр сійӧ верма коричневӧйнас дорнытӧ, лишь бы менам эта узорыс полностью кайис. Тіян сія кыдз мозаика, ӧктатӧ сійӧ кыдз пазл. Но, наверно, сідз лоӧ. Вот кинӧскӧ панталӧ лёк пон, керку дынын тіян вот этатшӧм пон. Но. Гажа. Но эта миян оз пурсьы. Сія ешӧ бур, басӧк. Мый ешӧ керкуыслӧ керитӧ, кыдз ешӧ керкусӧ басӧксьӧтітӧ? А вот гусьсӧ, лебедьсӧ, сійӧ тожӧ ме тай журналісь ӧтіксӧ, а потом мӧдсӧ сы сьӧрті кери, кыдз ӧтамӧдлӧ чтобы видзӧтісӧ. Вот этӧ цветоксӧ тожӧ журналісь кери. Сійӧ фанера вылӧ дори, и потом ӧшӧтімӧ, краситі фанерасӧ, и сэтчӧ картинка ешӧ дори. Кӧр эстӧн пробкаэзнас понда дорсьыны да ме да, мыйнӧ бӧра придумала керны-то, юасьӧны. Но, интересуйтчӧны, челядёккес видзӧтӧны. Мыйнӧ отирыс чапкалӧны, а ме бӧра ӧкта. Вот и всякӧйсӧ кера. Отирыслӧ оз кол, меным колӧ. Но ешӧ пробкаыс менам тыр. Одзлань можно ешӧ мыйкӧ керны. Но час кежӧ, тӧлнас ни ме нем ог кер. Ме сійӧ гладь гожумыс кежӧ. Да ешӧ тӧлнас ӧкта. Может, и мыйкӧ бӧра придумаю керны.